ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါခဲလၢာ်သ့ၣ်သု, ဂီၤနံၤဟါနၤလၢအဂ့ၤကိးဆၢကတီၢ်ဒဲး တဘျီလၢ်လၢ်ဖဲလၢသုနုာ်လီၤကနၣ်ဝဲဒၣ်ကီၢ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်ကစီၣ်သနၢၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးစိန့ၣ်ဒီးအဲၣ်ဒိးစံးဘျုးဘၣ်က့ၤသုတဂၤဒီးကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲး လၢသုတၢ်အဲၣ်ဒီးသုတၢ်သူၣ်အိၣ်သးအိၣ် ဒီးလၢသုတၢ်ဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤနုာ်လီၤဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါ ကနၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်အဃိဒီးစံးဘျုးဘၣ်က့ၤသုလၢသးဒိၣ်အါန့ၣ်လီၤ. ဒီးတနံၤညါအံၤန့ၣ် အဝဲမ့ၢ်ဒၣ်လၢယအိၣ်န့ၣ်နီၢ် လါ January 11 သီ, ဒီး 2023, မ့မ့ၢ်လၢယိၤကီၢ်တကပၤဒီးဝဲဒၣ်ကဘၣ်လၢ 12 သီလံနီၢ်. ဒီးတၢ်ကစီၣ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲပၠးသုန့ၣ်နီၢ် အဝဲဘၣ်ဃးဒီးလၢ ခိၣ်တီန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်ဒ်နီၢ် ဒ်သိးပကဒိးန့ၢ်ဘၣ် federal ဒီးတၢ်ထဲသိးတုၤသိးအဂီၢ် နီၢ်, ပကဘၣ်မၤသကိးတၢ်ဒီးသိၣ်မှံၤသးစၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အဂ့ၢ်န့ၣ်နီၢ် အဝဲ KYO ပှၤပၢၤလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤ စံးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးစိအဲၣ်ဒိးစံးဘျုးဘၣ်က့ၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်တဂၤဒီးကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲး လၢသုနုာ်လီၤကနၣ်ကီၢ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိ ဒီးဘၣ်ဃးဒီးလၢပတၢ်တဲဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်, ပဒုးနၢ်ဟူသုဘၣ်ဃးဒီးလၢသုးခိၣ်အဲၣ်စ့ဝါ တၢ်မိၣ်န့ၢ်သးလီတၢ်လိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်, ဒီးတနံၤနီၢ် နမ့ၢ်လဲၤဝဲဒၣ်လၢ ပသရၣ် Daniel အ YouTube channel မ့ၢ်ဂ့ၤ Facebook page မ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ် အဝဲပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်နီၢ် တၢ်ဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး မ့ၢ်တၢ်တခါလၢပကနၣ်ဒီးမံသူၣ်မံသး ကျၢၤသူၣ်ကျၢၤသးဒိၣ်မးနီၢ် အဝဲပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤကညီဖိဒီတကလုာ် အတၢ်အဲၣ်ဒီးတၢ်ဃူတၢ်ဖိးဒီးတၢ်သူၣ်အိၣ်သးအိၣ်တၢ်မၤသကိးတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤလဲၣ်နီၢ် အဝဲမ့ၢ်ပတဲလၢတၢ်ကတိၤလၢလၢ သုးခိၣ်အဲၣ်စ့ဝါဒုးတၢ်တကတီၢ်ညါန့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤလၢကရၢမိၢ်ပှၢ်နီတမံၤဘၣ်နီၢ် အဝဲသ့ၣ် တၢ်လၢာ်ဘူၣ်လၢာ်စ့ၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်နီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ကဘၣ်ဃုလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးနီၢ် အဝဲအီၤဒုး ပပှၤကညီဖိအိၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ဒီဖျၢၣ် အနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲ ဒီးပှၤပာ်ဖျါနီၢ်လၢတၢ်ကစီၣ်တဂၤဧိၤတဂၤ တဂၤတဂၤအဃိန့ၣ်နီၢ် တကတီၢ်ညါအံၤ ပထံၣ်ဘၣ်နီၢ် အဝဲတၢ်ဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤသ့ၣ်တဖၣ်ဒိးန့ၢ်ဘၣ်ဝဲ မ့တမ့ၢ်တၢ်လၢတၢ်ပှဲၤဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ်သနာ်က့န့ၣ်နီၢ် အဝဲတဝးဘျဲၣ်န့ၣ်ဒီး တၢ်န့ၢ်ဝဲအဃိန့ၣ် ပစံးဘျုးဘၣ်က့ၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်တဂၤဒီးကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲးနီၢ် တၢ်လၢတၢ်ဒုးန့ၢ်ထံဒုးန့ၢ်ကီၢ်န့ၣ်နီၢ် အဝဲတမ့ၢ်ပှၤတဂၤတၢ်ဖံးတၢ်မၤဘၣ်. ဒီးပထံၣ်ဘၣ်လၢပပှၤကလုာ်နီၢ် လၢပာ်ဖျါထီၣ်တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ ဒီးလၢအတၢ်ဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲမ့ၢ်တၢ်တခါလၢမံသူၣ်မံသးမုာ်သူၣ်မုာ်သးဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲသ့ၣ်အီၤဒုးဒီး ပမ့ၢ်တဲတၢ်ကတိၤလၢလၢာ်န့ၣ် ကရၢမိၢ်ပှၢ်နီၢ် KNU ခိၣ်နၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်မၤအီၣ်တၢ်မုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ် မၤသကိးတၢ်ဒုၣ်ဒါပယီၤသုးမီၤစိရိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အီၤဒုး အဝဲသ့ၣ်ဒုးတၢ်န့ၣ်ဒီး ကျိချံတဖျၢၣ်မး တဘၣ်တၢ်ဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤအဝဲသ့ၣ်ဘၣ်နီၢ် အဝဲသ့ၣ်နီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲန့ၣ်ဒီး ဘၣ်ကျိၣ်ထီၣ်မဲာ်ဘၣ်ဃ့ဝဲလၢကမျၢၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိအိၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ဒီဖျၢၣ်လီၤနီၢ် အဝဲအံၤ ပပှၤကလုာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ တၢ်သးတဖျၢၣ်ဃီ ဒီးတၢ်မိၣ်န့ၢ်သးလီတၢ်လိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤအဃိ စံးဘျုးဘၣ်က့ၤသုလၢသးဒိၣ်အါန့ၣ်လီၤ. ဒီးခဲအံၤအဲၣ်ဒိးတဲပၠးသုတၢ်ကစီၣ်နီၢ် အဝဲတၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ဒီးပာ်လီၤဝဲဒၣ်ဖဲလါ January 11 သီနီၢ် ဒ်သိးနီၢ် တၢ်ကစီၣ်တဲဝဲဒၣ်ဒ်နီၢ် ဒ်သိးဒီးပကဒိးန့ၢ်ဘၣ် federal democracy ဒီးတၢ်ထဲသိးတုၤသိးအဂီၢ်န့ၣ်နီၢ် ပကပာ်ဖှိၣ်မၤသကိးတၢ်ဒီး ကလုာ်ဒူၣ်သိၣ်မှံၤသးစၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အဂ့ၢ်န့ၣ်နီၢ် အဝဲဘၣ်ဃးဒီးလၢ KYO ကရၢခိၣ်နီၢ် စီၤလၢၢ်နၢၤ စံးဝဲဒၣ်ဖဲလီၢ်ခၢၣ်သးကညီသးစၢ်ကရၢ Congress ဃုဝီတဝီတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အပူၤန့ၣ်လီၤ. ကလုာ်ဒူၣ်ခဲလၢာ်အိၣ်ဝဲဆိးဝဲတပူၤဃီလၢကီၢ်ပယီၤအပူၤအံၤအဃိ လၢတၢ်ကဒုးထီဒါက့ၤဝဲဒၣ်သုးမီၤစိရိၤဒီးကီၢ်ပယီၤဂ့ၢ်ဝီအပူၤန့ၣ် ကလုာ်ဒူၣ်သးစၢ်တဖၣ်ခဲလၢာ်အသနၢၣ် အံၤမ့ၢ်တၢ်လၢအရ့ဒိၣ်တခါလၢအဃိနီၢ် အလီၢ်အိၣ်ဝဲလၢပကဘၣ်ဖီၣ်လိာ်စုမၤသကိးတၢ် ဒီးကလုာ်ဒူၣ်သးစၢ်တဖၣ်အဂ့ၢ်န့ၣ် KYO လီၢ်ခၢၣ်သးပှၤပၢၤလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤစီၤလၢၢ်ဂ့ၤ စံးဝဲဒ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲအလီၢ်အိၣ်ဆဲးဃဲးလီၤနီၢ် ပမ့ၢ်ကွၢ်ကဒါက့ၤ ကရၢမိၢ်ပှၢ်ဒီးအဝဲသ့ၣ်ဒုး ဖီၣ်လိာ်စုဒီး အဝဲသ့ၣ်အါတက့ၢ်အီၤလဲၤဖီၣ်လိာ်စုဒီးပယီၤလီၤမ့ၢ်နီၢ် မ့မ့ၢ်လၢကလုာ်ဒူၣ်သးစၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အီၤဒုး ဘၣ်မနုၤကလုာ်ဒူၣ်သိၣ်မှံၤလၢအဂုၤအဂၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်တဲလၢတၢ်ကတိၤလၢလၢာ်န့ၣ်ဒီး မ့မ့ၢ်လၢ KNU န့ၣ်ဒီး ပှၤတအဲၣ်ဒိးမၤဃုာ်အဝဲသ့ၣ်လၢၤဘၣ်. ဘၣ်မနုၤအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ခီဖျိလၢပူတဃ့ၢ် မၤဃုာ်လဲၤဃုာ်က့ၤဃုာ်အီၣ်ဃုာ်တၢ်ဒီးပယီၤအါလၢအဃိန့ၣ် ဖဲလၢမူတူစ့ဖိဟံးထီၣ်က့ၤအစိၤလီၤန့ၣ်ဒီး အဝဲသိၣ်မှံၤ လၢမ့ၢ်ဒၣ်ကချ့ၣ် ကယၤမနုၤကလုာ်ဒူၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အီၤဒုး အဲၣ်ဒိးထုးဖးက့ၤသးဒီးအဝဲ KNU မ့ၢ်နီၢ် ဘၣ်မနုၤလၢအဝဲသ့ၣ်ပှၤမ့ၢ်မၤသကိးတၢ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘၢတအိၣ်လၢပှၤဂၤဂီၢ်ဘၣ်. ပမ့ၢ်ကွၢ်ကဒါလၢအပူၤကွံာ်န့ၣ်ဒီး လၢခိၣ်နၢ်လၢအစိၤ လၢမူတူစ့ဖိအမဲာ်ညါစိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်လၢ KNU တၢ်ကရၢကရိန့ၣ်ဒီး ကလုာ်ဒူၣ်လၢကီၢ်ပယီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤအဝဲသ့ၣ်ဒိၣ်မး အဝဲပာ်ဂံၢ်ပာ်ဘါအဝဲသ့ၣ် ပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤအဝဲသ့ၣ် ဒီးအဝဲမ့ၢ်စ့ၢ်ကီး ပှၤတဖုလၢ ပှၤဟဲပာ်ဝဲဒၣ်လီၢ်ခၢၣ်သးလၢပှၤကညီဖိတၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးအလီၢ် တကတီၢ်ညါန့ၣ်ဒီး မတၤတဂၤမးတအဲၣ်ဒိးပာ်ဃုာ်လီၤ. ခီဖျိလၢခိၣ်နၢ်လၢအသီတဖုန့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အတၢ်ဖံးတၢ်မၤ ဒီးအဝဲသ့ၣ်အတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤအါထီၣ်ဝဲလၢအဒုၣ်ဒါအိၣ်တကပၤန့ၣ်လီၤ. စံးဝဲဒၣ်ဒ်နီၢ် လၢပဝဲသူၣ်ဘီၣ်သးစၢ်တဖၣ်အကလုာ်အဂီၢ်ဒီး တၢ်ထဲသိးတုၤသိးအဂီၢ်န့ၣ်နီၢ် တဘၣ်မ့ၢ်ထဲလၢပဟူးဂဲၤဖံးမၤတၢ်လၢပကညီ လၢပသးစၢ်ကလုာ်အဂီၢ်တခါဘၣ်နီၢ်. ဒီးအလီၢ်အိၣ်လၢပကဘၣ်ဆိကမိၣ်မၤသကိးတၢ်ဒီးကလုာ်ဒူၣ်အဂၤတဖၣ်လီၤ. တၢ်န့ၣ်အဃိနီၢ် ဒ်သိးပကဒိးန့ၢ်ဘၣ် federal အဝဲ democracy အစဲးနီၤ အဂီၢ်န့ၣ်နီၢ် ပကဘၣ် ပဝဲကညီသးစၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ပကဘၣ်ပာ်ဖှိၣ်မၤသကိးတၢ်ဒီးကလုာ်ဒူၣ်နီၢ် သူၣ်ဘီၣ်သးစၢ် လၢအဂုၤအဂၤတဖၣ်အဂ့ၢ်န့ၣ် အဝဲစံးအါထီၣ်ဝဲဒၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ဖဲတလါအံၤ လါယနူၤအါရံၤ အဝဲထီၣ်ဝဲဒၣ် 3 သီဒီးတုၤလၢ 7 သီန့ၣ်နီၤ အဝဲလၢ ခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ် ကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢ တၢ်ပၢဟီၣ်ကဝီၤတၢ်လီၢ်တတီၤအပူၤန့ၣ်နီၤ အဝဲတၢ်မၤဝဲဒၣ်ဃုဝီတဝီ KYO လီၢ်ခၢၣ်သး ကညီသးစၢ် Congress အတၢ်ဃုထၢဒီးဖဲန့ၣ် ဒီးတၢ်ဃုထၢထီၣ်ဝဲဒၣ်လီၢ်ခၢၣ်သးပၢဆှၢတၢ်ကမံးတံာ်ဆံတဂၤ ဒ်အမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တကီၢ်ခါနီၤ ပှၤပၢၤလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤန့ၣ်ဒီး စီ ၤလၢၢ်နၢၤ ပှၤပၢၤလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤခံန့ၣ်ဒီး စီၤဆၢခုၣ်ကီၢ် နဲၣ်ရွဲၣ် စီၤကိဒါ နဲၣ်ရွဲၣ်သဃဲၤ နီၢ်ဂ့ၤဆၣ်မူ ဒီးနဲၣ်ရွဲၣ်သဃဲၤခံ စီၤအဲၣ်ထံကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢကဟံးထီၣ်ဖီၣ်ထီၣ်မူဒါလၢအသီတစိၤနီၤ လီၢ်ခၢၣ်သးကညီသးစၢ်ကရၢ KYO Congress တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဘျီအံၤန့ၣ်အပူၤန့ၣ် ခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ် တၢ်ပၢဟီၣ်ကဝီၤပူၤ ကညီသူၣ်ဘီၣ်သးစၢ်ဒီးကီၢ်ပယီၤဒီတဘ့ၣ် အပူၤ ကညီသးစၢ်ဒီးကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ် ကညီသးစၢ်ဃုာ်ဒီးအဝဲ ကညီသးစၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ်ဒီး အဂၤ 60 န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဟဲထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်န့ၣ်လီၤ. ကမံးတံာ်အသီလၢတၢ်ဃုထၢထီၣ်အီၤလၢလီၢ်ခၢၣ်သးကညီသးစၢ် Congress ဃုဝီတဝီအပူၤအံၤသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ အဝဲကဘၣ်ဟူးဂဲၤဖံးမၤတၢ်လၢကညီဒီကလုာ်အဂီၢ်တကးဒံးဘၣ် ယနာ်လၢအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီး ကပာ်ဖှိၣ်မၤသကိးတၢ်ဒီးကလုာ်ဒူၣ်သိၣ်မှံၤသးစၢ် အဂၤတဖၣ်အဂ့ၢ်န့ၣ်နီၤ အဝဲဖးအါကီၢ်ရ့ၣ် တန့ၢ်ဆါကီၢ်ဆၣ်သးစၢ် လၢဟဲထီၣ် Congress တဂၤစံးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲလီၢ်အိၣ်ဆဲးဃဲးလၢပကဘၣ်မၤသကိးတၢ်လီၤနီၤ အဝဲန့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်မၤသကိးတၢ်န့ၣ် ပကဒုးတဂၤဒီးတမ့ၢ်တၢ်ညီဘၣ်နီၤ အဃိန့ၣ် ပကဘၣ်ဒုးသကိးတဂၤလၢလီၢ်ကျဲသနၢၣ်ဒၣ်ဝဲ ဒုးလၢတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့နီၤ ဒုးလၢကျိတနီၤ ဒုးလၢတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤတနီၤ အဝဲမ့ၢ်တၢ်တခါလၢအလီၢ်အိၣ်ဆဲးဃဲးလၢ တၢ်ကဘၣ်မၤသကိးတၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. တဲဝဲဒၣ်ဒ်အံၤနီၤ EC ကရူၢ်လၢပဃုထၢထီၣ်အီၤတဖၣ်အံၤနီၤ လၢယၤတဂၤအံၤ ယအဲၣ်ဒိးလၢ တဘၣ်မ့ၢ်ပမၤတၢ်လၢကညီကလုာ်ဂီၢ်တခါလီၤဘၣ် ဒီးယနာ်လၢကလုာ်ဒူၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢ အိၣ်လၢကီၢ်ပယီၤပူၤခဲလၢာ်ကဂုာ်ကျဲးစၢးမၤဝဲ လၢလၢဆ့ဆ့လီၤအဂ့ၢ်န့ၣ် အဝဲစံးဝဲဒၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ကညီသးစၢ်ကရၢ KYO အံၤ တၢ်စးထီၣ်ဒုးအိၣ်ထီၣ်ဖဲ 1946 နံၣ် ဒီးကရၢအံၤဘၣ်တၢ်ဒုးအိၣ်ထီၣ်အီၤလၢမၤထူရၤ ခိၣ်နၢ် မၤဘၣ်ခဲ ကီၢ်ပယီၤကီၢ်ခိၣ်အိၣ်ဘှံး မၤဝ့မး မၤကၠီၤစ့းသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ခီဖျိတၢ်ထံၣ်တလီၤပလိာ်အိၣ်ထီၣ်လၢ သးစၢ်အဝဲခိၣ်နၢ်တဖၣ်အဘၢၣ်စၢၤအဃိ ကရူၢ်အတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤတဖၣ်အိၣ်ပတုာ်ကွံာ်ဝဲအသးန့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲအံၤနီၤ ခီဖျိလၢပဝဲပှၤကညီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ဒုးဒီးပတၢ်ထံၣ်ပတၢ်ပာ်သးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ထီဘိန့ၣ်ဒီး အါတက့ၢ်န့ၣ်ဒီး ကဲထီၣ်တၢ်ထီဒါလိာ်သးနီၤ, ဘၣ်မနုၤတၢ်ထံၣ်ဒုးတဒ်သိးဘၣ်ဆၣ်ဒီးနီၤ ပတၢ်မိၣ်န့ၢ်သးလီမ့ၢ်အတၢ်တမံၤဃီလီၤ. လၢပကဒိးန့ၢ်ဘၣ်က့ၤထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ တၢ်ရ့ဒိၣ်ကတၢၢ်န့ၣ် ပကဘၣ်ပာ်ဖှိၣ်မၤဃူဖိဒါဃူဖိး အဲၣ်လိာ်ကွံလိာ်ပသးန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအလီၢ်ခံနီၤ ကရၢအံၤဒ်သိးကကဲထီၣ် တၢ်တိစၢၤမၤစၢၤလၢ ခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ် အဂီၢ်ဒီး တၢ်ဒုးအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ် ကညီသၢသၢသီသးစၢ်ခိၣ်နၢ်တဖၣ်ကန့ၢ်အဂီၢ်န့ၣ်နီၤ ကရူၢ်အံၤဘၣ်တၢ်က့ၤဒုးအိၣ်ထီၣ်ကဒါက့ၤအီၤ ခံဝီတဝီဖဲ 1989 လၢ ခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ် ဝဲၤလီၢ်ခိၣ်သ့ၣ်မၤနၢၤပျီတၢ်လီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤ ပအဲၣ်ဒိးတဲပၠးသုဘၣ်ဃးဒီးလၢ စီၤလၢၢ်နၢၤ အဝဲလၢမ့ၢ် KYO အဝဲပၢၤလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤကရၢခိၣ် အဝဲပာ်တၢ်ပာ်ဖျါလၢ တၢ်ကဒိးန့ၢ်ဘၣ်ဒၣ် federal democracy နီၢ်ကစၢ်ဒၣ်တၢ်ပၢလီၤသးအဂီၢ်န့ၣ် အဝဲအလီၢ်အိၣ်လၢတၢ်ကဘၣ်မၤသကိးတၢ်ဒီးကလုာ်ဒူၣ်သိၣ်မှံၤသးစၢ်သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ. အဝဲအံၤ အဝဲမ့ၢ်တၢ်ရ့ဒိၣ်စ့ၢ်ကီးလီၤ. ဒ်သိးဒီးပဝဲသ့ၣ်တဖၣ် လၢပပှၤကညီဖိပတၢ်မိၣ်န့ၢ်သးလီန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ဒၣ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးပကဒုးထဲပနီၢ်ကစၢ်တဖုန့ၣ်ဒီး အဝဲတမ့ၢ်တၢ်ညီဘၣ်. ကျဲဂ့ၤဒိၣ်ကတၢၢ်လၢပကဘၣ်မၤသကိးတၢ်နီၤ မၤသကိးတၢ်န့ၣ်ဒီး ခီဖျိခီပညီစံးဒၣ် တမ့ၢ်လၢ ပကဘၣ်နာ်ပှၤဂုၤပှၤဂၤလၢလၢပှဲၤပှဲၤတမ့ၢ်ဘၣ်နီၤ. ဖဲလၢပသူအီၤန့ၢ်ပသူအီၤသ့ ဒီးတၢ်လၢအမ့ၢ်ကဲထီၣ်တၢ်စုကဝဲၤလၢပဂီၢ်တခါခါန့ၣ်ဒီး အဝဲပမ့ၢ်သူအီၤန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ကဲထီၣ်တၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်န့ၣ် အဝဲမ့ၢ်တၢ်ရ့ဒိၣ်လၢကတၢၢ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤအဲၣ်ဒိးတဲပၠးသု ဒုးနၢ်ဟူသုဘၣ်ဃးဒီးလၢ ဝဲသးစၢ်တဂၤအတၢ်ထံၣ်တၢ်ပာ်ဖျါတၢ်ပာ်သးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲအဲၣ်ဒိး တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ဒီးတဲပၠးသုကမ့ၢ်ဒၣ်ပှဲၤလီၤနီၤ. ဝဲ သုကနၣ်မ့ၢ်ဝံၤဒီး တဘၣ်သးပ့ၤနီၣ်သးစၢ်ရ့နီၤ ဟ့ၣ်ခီဒုးကနၣ်ပှၤလၢသုခိၣ်သုဃၢၤ ဒီးကွဲးလီၤသု comment ဟ့ၣ်ထီၣ်သုတၢ်ထံၣ်သုတၢ်ပဲာ်ထံနီၤဖး ဒီးအဲၣ်ဒိးဆၢဂ့ၤဆၢဝါက့ၤသုလၢသုကမၤနီၣ်ကဲပူၤဒုပူၤဒါ အိၣ်ဆူၣ်ချ့သူၣ်ဖှံသးညီ လီၢ်ခံကတၢၢ် ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤသုတဂၤဒီးကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲး အဝဲမ့ၢ်ဒၣ်ကီၢ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်ကစီၣ်သနၢၣ် အတၢ်ဆၢဂ့ၤဆၢဝါသုန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုး.